Shóngshàì we vpè mè nv̀mvchvng rì, dèyaq gø kàngpè mòngkà taqkèní nònggùn lushìlv́m waí mvshǿl kà vgō nø shìlv́m lòng kèní kadø lutshìlv́m wa we mvshǿl íe. Vsvng cv́ngzà wàngcè taq shìlv́m lòng tuq yà ngì vl yà ngì í we lutshì mvlún kagǿ gø cáng Satan pè vdòng mvrà vdòng vløp yv̀ngshà we íe. Wervtnø shìlv́m lòng kèní kadø lutshìlv́m wa we paqzí gø vsvng taq nø màvl. Wervtnø shìlv́m lòng nø cv́ngzà wàngcè vsvng tiq gǿí vléò mvrà kèní bø̀n bung ráì dø shìlv́m yv́ng kèní lutshìlv́m gø Gvray lòngzà pè Yesu Kristu nø vsvng shvléshì daqì yv́ng kèní lutshìlv́m Gvrayí wáā daqì lòng íe. Roma 5 tut 12 ciq kèní 19 ciq vdòng taq rø lúnshìe dvta nòe. Shìlv́m lòng nø vsvng tiq gǿ kèní gong daqì nø vsvng mvdv̀mø vshiná mì nø vsvng shvngbe nø shìlv́m lòng vdòngø vløp yv̀ngshà we íe. Lutshì màshvla, lutshì gø mvlúnshì shìlv́m lvpat taq wawa vsvng nø v́l vdu yà ngì í we Gvrayí nø cv́ngzà wàngcè kaq mvrøtne mvpáe ang shóngnøt shóngshì we nø muqlàng yv́ng mv́n bǿà rì rvgaq tø̀m mv́n bǿà rì shvngbe mvdv̀mø tété shóngshì we nø ang mv̀rshv̀m ang shø̀ngmàng nvng vbóng dø pv́n mv́n bǿì we mònggàng vsvng kaq tété shóngshì we íe. Yohan 3 tut 16 ciq, Roma 5 tut 8 ciq, 32 ciq, 1 Yohan 4 tut 9 ciq taq dvtanshaq íe. Kàshvbóng vsvng vní gǿ í nø vsvng dvgá tiq gǿ kaq cùngshí shvtna bǿà we vsvng raq mí nø wegǿ ní svng tvp lún bǿà nø dvrá róng svng dvhøq bǿà. Dvrá róng yv́ngø nø vsvng shvt we dìngá mì shvkse gø lá lún bǿà. Wervt angní svng nø tūng taq rónglv́m ubvdè dvrá dìgrì dvjá bǿà. Weyv́ngø vmaq kv́malv́m vsvng ràe. Angní vní gǿ nø tasv̀ng tàle vmaq kv́mké mvlúnshì pàrvtnø íe. Angní nø shòní pè vsvng shvt bǿì vsvng íe. Wervt mvrà vl vsvng í rvtnø tasv̀ng tàle vmaq kv́mā màshvla mvlúnshì we íe. Weyv́ngø angní lutshìlv́m rvtnø angní bv̀nlì taq pà gø mvcing we màbāmshì we mvrà màvl we dvgá dø vsvng tiq gǿí wawa vmaq kv́mā lúnshìe. Wedø tiqdvchá rvgaq tø̀m mvrà àlì we vsvng kaq chv́ng shvlutlv́m rvtnø nø mvrà màvl we cipà gø shø̀nkélv́m gø zerkélv́m gø màvl we bvttut shø̀nlv́m màvl we Gvray lòngzà Yesu Kristu í wa mvrà kèní shìlv́m yv́ng kèní shvlut we vmaq kv́mā lúnshì we íe. Wervtnø rá we mvdv̀mø mvtaq shìlv́m tvrà mvrà kèní lutshìlv́m nø Gvrayò shanshér mòngkà taq v̄le. Welòng dø táì nø cà nì kvt nø dvciq lvpat gø̀nshaq lúnlv́m íe wae. Shìlv́m lòng mvrà kèní lutshì lúne wae. Wervt nøngmaq nø Gvray mòngkàí dvbù dvtú shvngøt dø cv́n ràe, dí ràe. Kadø dí rà ma wa we vyà ngò taq nvmbat tiq taqø Gvray mòngkà tá ràe, vtōshì ràe. Nvmbat vní taq nø Gvray mòngkà dvbùshv̀ngkà yalòng kaq chutchv́ng we yalòng kaq kv́m ràe. Nvmbat shø̀m nø mòngkàí shvngøt dvtú dø nøt língshì nø Gvray kaq vwv́ngshì ràe. Nvmbat vbì taq nø mvrà vl vsvng ǿngàe wa nø vdè mvrà vdè vchángshì ràe. Vrá vkàngpè Yesu nø ngà chv́ng kàngpè íe, ngà mvrà kèní shvlutshú pè íe wa nø vcháng ràe. Nvmbat pungwà taq nø wedá ngí Gvray bø̀ng vdòngø tì nvng shanshér pvlàcè taqø vní kvt wa kvt shuqshì we vsvng wáshì ràe, tìløp løpshì ràe. Wekvt wawa dvciq lvpat gø̀nshaq lúnlv́m íe, muqlàng taqlap góng lúnshìe, Gvray móngdàn shanshér we mòngkà bok taq bø̀ng bá lúnshìá mì we íe wae. Rvgaq tø̀mø shini nøngmaq àlì dvgvp kadø wa v́lràe cúnshì ràe ma wa nìnø kàngpè Yesuí baq yà ngà we wurgáng tø̀ng baq nø ang mèpvng cv́n ràe wae. Yesu shø̀n we nø ngà mèpvng cv́n mvyǿ we kagǿ gø vdè svng ngálshì nø vdè wurgáng vdè baqshì sórí ngà mèpvng laqcv̀n ra vdè gø̀nshaq mvpáshì gǿ nø gø̀nshaq vmvngv̄me. Iwe ngà dvpvt rvtnø gø̀nshaq vmvngv̄m gǿ, cǿmv̄m gǿ, shìv̄m gǿ nø gø̀nshaq lá lún lú ngòe wae. Màti 16 tut 25 ciq kèní 24 ciq kèní 25 ciq vdòng taq shø̀ nòe. Kàngpè kaq èshóngshì kèní nø angò màlpvng cv́n dvzaqshì ràe. Yadø pvlàcè tvrà taq døngman dø èdi kvt nø shìlv́m lòng kèní gø lutshì lún nìnø góngsha gø Gvrayí roqrìm we jejú lún we íe. Yadø cv̀n nø dvzaqshì we yv́ng kèní shìlv́m lòng kèní lutshìlv́m tvrà nø Gvrayí dvgǿa daqì wa dang taq dvdvm rǿnlv́m rvtnø nònggùn zi we yayv́ng na ròe. Gvray dvbù we mòngkà dòng taq cúnshì laq lú ni pàmvrá.